ئینە ئینو کین؟ سەروو پێغەمبەری ماشینەکۆ سەلاحین. ڕەحم نەکەردی. گیربۆکسەکێچش گێردێرە، ڕووتش کەردێ. کورە کار براتا گیربۆکسەش کۆنە. چیمە کریەوە چێشە. کۆپان و سەرجلەکۆ سەلاحین. برا تۆ ناموس پاوەرەکاش دەیدێ، من هیچم گەرەک نییە. ئۆ تاتەڕۆ. وێ وڵێ چیانەتی. ها بۆ ڕۆڵە، ڕۆڵە بۆ، چێوێ عالم پێ ئاردن. کو لوانا تاتە. ئەنە کۆن سەلاح بێت. ئا گەرمکونێ من لاوستێ بینێ کۆشا بەری خایی بڵگنا بیێ. برا خۆ ئی بێناموسێ هیتە شۆرتێشا ناستێنێ پەی من. وەڵا هیچیشا ناستەن پێم. هەتی سەلاح لوان مرۆ چەڕاوە، تۆ پێت شاردەینێ. ئەرێ برا، شمە ئیمانتان نییە، من شۆرتێم نەبینێ، ئیتە تا دێنێ منە زۆ حیزتانە یەن. ڕووتش کەردێ. ئۆه، ئۆه، ئارۆ وەشما بۆ، ئەی هۆ تا سەوای، مامۆ سەلاح گیان. تا تەینەم پێ مەشیۆ بەرە فاڕەشۆ پێم.